Mari mari kom pu lamngen, chumlefuymün. 29 konle febrero küyen, 29 tripantu ñi maputun taiñ lamngen Anselmo Rangilew. Tüfa ta kimchengefuy, küdawi ta mapudungun mew ka kümwirifengefuy. Ñi küdaw rume fali ingkayam taiñ mapudungun. Fey mu llemay ta iñche, konlu ta campaña constituyente mew, renuntumekefiñ ñi wirikantun, grafemario pingelu, mapuche ñi dewmafiel. Ingkan mu kom ta mapudungun ñi sumsumün, ka wiriel kiñe wirin kiñe sumsum mew. Femngechi ingkayaiñ taiñ mapudungun, mapudunguletuaiñ rumel pu lamngen, pewkayal, marichiwew, marichiwew.